སྲིད་གསུམ་དབང་དུ་འགྲོ་བ་མ་ལུས་སྐྱོང་། སངས་རྒྱས་སྟོང་གི་བསྟན་པ་སྲུང་བར་མཛད། འགྲོ་བའི་བསམ་པ་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་མཛད་པའི། ཡིད་བཞིན་བསམ་འགྲུབ་པ་ཆེར་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ལ་དྭགས་ Through Ages YouTube Channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལྷན་རྒྱས་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡེ་སང་སྔན་ལ་སྲུང་མའི་གྲོགས་དང་འཕྲིན་ལས་ཞུས་སེ། དེ་ནས་ང་རིའི་མི་ཚེའི་ནང་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཁག་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པའི་ཚུལ་ལ་ཉེ་ཞ་རང་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། མ་མང་པོ་ཨ་དེའོ་གཟིགས་སོག་མ་མང་པོ། དེ་ནས་བདེ་མོའང་སན་སོག་ཡང་ཁེན་ནང་ཨི་སྐོར་ལ་ཟེར་མོ་ལེ། དེ་ནས་སྤ་སྤེའང་སླེབས། ཐུགས་འདོད་མངོན་ཅུ་བ་ཛ་ལེ་འདུག་མང་པོ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ཨི་ཡོ་ཁག་བཞི་པ་ཁུ་རེ་དེ་རིང་ང་མཇལ་ལེན། ཨི་སྤེ་ར་ཁེན་ནང་2001་གི་གཉིས་སི་སྤེ་ར་ཡིན་ན་ལེ། 2002་སི་སྤེ་ར་ཡིན། 2001་གི་ནང་དེ་ནས་ 10 Battalion SSB ག་ཁེན་ནང་བུཇ་ཀཆ་ཟེར་ས་གུ་ཇུ་རཱཏ་ལ་ཡོད་པིན། དེ་ཀ་ན་ཤིབ་ཅོས་སེ། དེ་ནས་ང་ཞ་སི་དཱརཐ་ན་གར་ཟེར་ས་ཡུ་པི་ཡ་སླེབས་ཉེ་རང་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་གོ་མ་གོ་མ་ཁེ་རེ་ང་ཞ་ཁེན་ནང་ནེ་པཱལ་ནང་རྒྱ་གར་རི་ས་མཚམས་ལ་ SSB 10 Battalion deploy སོང་སོད་པིན་ཉེ་རང་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཁེན་ནང་དེ་ཚང་གོ་མ་ཨོ་ཕི་ཤི་ཡེ་ཊིང་ཀོ་མན་ཌར་ནི་ཚུལ་ལ་ཀོ་མན་ཌར་ནང་མེད་པིན། 2IC ས་བང་བཞུགས་སོད་པིན། བཞུགས་སེ་པོ་སི་ཊིང་མ་ཆ་ཡོད་པིན་ཡུ་ནིཊ་ཡང་། ང་ཨོ་ཕི་ཤི་ཡེ་ཊིང་ཀོ་མན་ཌར་ནི་ཚུལ་ལ་ཌི་པི་ཊི་ཀོ་མན་ཌར་ནི་ཡོད་པིན། དེ་ཚང་ན་རེང་བོ་ཨི་ཡུ་ནིཊ་པོ་ང་སྤོས་སེ་ཀཆ་གུ་ཇུ་རཱཏ་ན་སི་དཱརཐ་ན་གར་ལ་ཁེས། ཡང་པོ་སི་ཊ་12, 13་ཅིག་ང་དེ་ཚང་ན་བཙུགས་པིན་ཉེ་རང་ལེ། ཧར་བན་སྤུར་ཐུ་ཐི་རི་ཟེར་མཁན། ཀ་ཀར་བ་ཟེར་མཁན། དན་གར་བ་ཟེར་མཁན། ཨ་ལི་གར་བ་ཟེར་མཁན། བྷ་ཇ་ཟེར་མཁན། པ་ཀ་རི་ཧ་བ་ཟེར་མཁན། ལོ་ཊན་བ་ཟེར་མཁན། ཁུན་བ་ཟེར་མཁན། མ་ཧ་དེ་བ་བུ་ཛུ་རུག་ཟེར་མཁན། མལ་ག་ཡ་ཟེར་མཁན། བར་ནི་ཟེར་མཁན། ཨི་ཚང་མ་ཇ་ན་སའི་མིང་ཡིན་ནོག་དེ་ཚང་མའི་ཀ་པོ་རེ་རེ་བཙུགས་སེ་ཡོད་པིན་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ན་པོ་སི་ཊ་དང་པོ་ཁོ་རང་པོ་ཁེན་ནང་ལགས་སེ་ཧར་བན་སྤུར་ཐུ་ཐི་རི་ཟེར་ས་ཡོད་པིན། དེ་ཀ་པླ་ཊུན་ནི་པོ་སི་ཊ་ཡིན་ནོག་ང་ཞ་ Border Out Post ཟེར་ཤན་ BOP། དེ་ན་ཁེན་ནང་པླ་ཊུན་ལེ་ཝེལ་ལི་པོ་སི་ཊ་སོང་པ་ཀོ་མན་ཌར་པོ་པླ་ཊུན་ཀོ་མན་ཌར་པོ་ཁེན་ནང་ང་ཏང་སབ་ཨིན་སྤེག་ཊར་ཅིག་བཞུགས་སེ་པིན། དེ་ནས་དེ་ནང་ངེ་བོ་ཁོང་ཇ་ཝན་23, 29, 27་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་དེ་ཚང་ན་ཡིན་ལ་ལེ། 2002་སི་ནང་དེ་ནས་ནོ་ཊི་ཨེལ་སབ་ཡུ་ནི་ང་ཞི་ཀོ་མན་ཌན་པོ་སི་ཊིང་སྐྱོད། སྐྱོད་པ་མ་སྐྱིད་པོ་སོང་ཡུ་ང་ཏང་ཡུ་ནིཊ་ལ་ཕུལ་ཕི་ལེཇ་ཀོ་མན་ཌན་བཞུགས་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་བ་ནོ་བ་ལེ། ཡོ་ག་ཟི་མེ་ཝ་རི་ཡང་ཉུང་ཙེ་སོང་། དེ་ནས་ཁོང་གི་བཀའ་ནང་བཞིན་ལ་ཞུ་ཆ་སོང་། དེ་མིན་ན་ as officiating commandant རང་ནང་རང་ཡི་ཀ་ཅི་ཚང་མ་ཁུ་རེ་རང་ཨེས་སྤ་སྤེ་ཅོ་སེ་ཡུ་ནིཊ་ཧྲུལ་དགོས་པ་སང་ན་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ང་ཏང་དགོས་ཀ་ཡོངས་པ་རྩ་བའི་ཚེ་ཨ་ཟུག་གི་གཞུང་པོ་ནང་འདི་ཟུག་ཨང་སྐྱོད་འདུག་ཨ་ལེ། སྐྱོད་པ་ SP ནོ་ཊི་ཨེལ་སབ་ཀོ་མན་ཌན་ཕེབས་སེ་ཡོད་པིན། SP ནོ་ཊི་ཨེལ་སབ་སྔན་ལ་ལེ་ཨང་བཞུགས་སེ་ཡོད་པིན། ཡིན་ན་ལོ་གཉིས་གསུམ་གྱི་བཞུགས་སེ་ཡིན་ལེ་ Group Center SSB ལེ་ཟེར་ཀ་ངང་དེ་ས་ཡོད་པ་སྔན་ལ་ཤེས་པ་ད་སྔན་ལ་ཐུག་སེ་ཉེ་མོ་འདུག་ག་ངུན་རྩ་བའི་ཉེ་མོ་རེ་ཡང་སྐྱོད་ཅན་ཤེས་ཡོད་ན་གཅིག་ནང་ཅིའི་སྐོར་ལ་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་ཤེས་ས་མེད་པ་སྐྱོད་པ་ང་རྩ་བའི་རིན་ཅན་ནང་ཁོ་ཅོད་པིན། ད་ངེ་ཀ་ཁོང་ཁེན་ན་ལྷོ་ཁེལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་གཅིག། གཉིས་པ་ཁེན་ན་ཁོང་ཙུ་ན་ལ་ཞུ་ནང་སིང་ན་ཞུ་ནང་ང་བླ་མ་ཟེར་པིན་ཉེ་རང་ལེ། ཁོང་མ་ན་ལེ་ཡ་ཡོད་ཙ་ནང་ཨེ་བླ་མ་བླ་མ་གང་ཅ་རེ་བླ་མ་གང་གི་ཡ་ཟེར་ནི། ये पूजा करते रहता, यार अच्छा में ये, जब ये यूनिट में होता है तो यूनिट में सुख शांति रहता है, ये बहुत पूजा करता है མོལ་ལེན་བཞུགས་ཤན། དེ་ནས་ཨ་རུང་སི་དཱརཐ་ན་གར་ནང་དེ་ན་མོལ་ལེན་ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ཨི་ཡུ་ནིཊ་ལ་ཡོད་ཙ་ན་མ་ན་སེམས་པ་ལྷོད་དེ་ནང་དེ་ནས་ཅང་ཀུ་ཅོ་ཀ་ཆ་མེད་མཁན་ཅང་ད་ལུགས་སོག་པོ་མ་ན་མ་ཤར་ར་ཡ་ང་ཏང་ཁྱེད་རང་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་མེད་ད་ཡ་ཕྲུ་གུ་ལ་ཟུར་མོ་བུར་མོ་མེད་ད་ དེ་ཟུག་མ་ན་མེད་ད་མ་ན། སུཁ་ནང་ཤན་ཏི་ཟེར་ཆ་མ་ན་ཏེ་བོ་ལུས་འདུག་དེ་ཕི་ཡ་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཆུ་ཊི་ཡ་མ་ཆ་ད་ང་རི་ཊ་ཡར་ཆ་ཆ་མོལ་ལེད་པིན། དེ་ན་ལོའི་མཇུག་ག་2002་སི་མཇུག་ག་ཁོང་རི་ཊ་ཡར་སྐྱོད་ཆ་པིན། མ་སི་ནི་ཡར་ཀོ་མན་ཌན་མཇུག་སེ་ནོག་ཡིན་ན་ལེ། ཡོད་པ་འོ་ཏེ་བོ་མོལ་ལེན་ང་ཆུ་ཊི་རང་མ་ན་མ་བཏང་ཁོང་མ་ནག་སྟན་ལེད་པིན། ཡིན་ན་ ये जाने से कुछ न कुछ पीछे जो है कुछ न कुछ गड़बड़ हो जाता, इसको छुट्टी नहीं देना མོལ་ལེན། ཡོད་པ་ཚང་ན་ཅི་ན་ང་ཞུ་ཞུ་འདུག་སེ་ཇུ་ལའི་ཟེ་ན་ཆུ་ཊི་ཐོབ་ཉེ་རང་ལེ་ཞག་མ་ཆུའི་ཀེ་ཇུ་ཝལ་ལི་ཁོང་སལ། དེ་ནས་ཏེ་བ་སང་སྔན་ལ་ཅི་སོང་ཉེ་རང་ལེ་ད་ང་ན་ན་ལུགས་པོ་མགོ་ན་ལྷོག་སེ་ཁྱེར་ན་ཨི་ཀ་མན་ཌར་སབ་ཇོ་ཡིན་མ་ཆུ་བ་སྔན་ལ་ཡིན་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། ཨི་ཧར་བན་སྤུར་ཐུ་ཐི་རི་ཟེར་མཁན་འོ་དི་པོ་སི་ཕི་ཀ་དེ་ནས་ཨ་རུ་ན་ཅལ་པ་ཁྲུ་ཡིག་ཁོའི་མིང་ཡ་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ཟེར་ཅན་ཨིན་ན་ལེ། ཨ་རུ་ན་ཅལ་ལི་ན་མ་ན་ཊྲའི་བལ་མང་པོ་ནོག། ཁོ་ཊྲའི་བལ་ཨིན་ནོག་མི་ལེ། ཏེ་ཊྲའི་བལ་བང་ཏ་ང་ཏང་ཤེ་ཌུལ་ཊྲའིབ་ཟེར་ནོག་པ། ཊྲའི་བལ་ཟེར་ནོག་པ། ང་ཏང་ངི་ཊྲའི་བལ་ནང་ཏེ་ཊྲའི་བལ་གུན་ནི་ན་མ་ན་ས་ནང་ནམ་མི་ཁྱད་དི་ནོག་ཡ་ན་ལེ། ཨ་གུན་ཨ་སི་ལི་ཊྲའི་བལ་མ་ན་ཁོ་རང་མ་ན་ད་རུ་ཨང་ཏེ་ན་ཇུ་གི་ཇུམ་པུ་ལི་ན་འདུག་མཁན་ད་རུ་ཨང་ཁེ་ནང་ས་བེ་ལིག་ཟ་ཅས། བན་དར་ཐོབ་ནང་ཟ་ཅས། རུལ་ཐོབ་ནང་ཟ་ཅས། ཏེ་ཟུག་ཛད་ཀ་ནང་ཏེ་ནེ་མང་ཆེ་ཁེ་ནང་ཇུམ་ཀལ་ཊི་བེ་ཤན་ཟེར་རེ་སྟོན་ཐོག་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཚོགས་གུན་ལ་མེ་ཏུག་སྟངས་སེ་ནང་ཏེ་ཀ་སྟོན་ཐོག་ཏབ་ཅ་ཡང་ཏེ་ཀ་རྩྭ་སྐྱེ་ཅིག་ཡང་མེ་ཏུག་ཅ། ཏེ་ཙོགས་ཤོ་ཀ་ནི་ཊྲའི་བལ་ཏ་གིན་ཟེར་ཁན་ནི་ཊྲའིབ་པོ་ནོག། མ་ཧྲོན་ཅན་ནང་མ་ནེ་ཊི་ཏ་མ་ནེ་ཁུ་རེ་ནང་དུག་སྟངས་ཅན་ཝེ་ཊྲའི་བལ་གུན་ནི་ཏ་གིན་ཟེར་ཁན་གུན། ཏེ་ནེ་ནི་ཤི་བང་ནི་ཟེར་ཁན་གུན་མ་ན་ཨ་རུ་ན་ཅལ་ལི་ཊྲའིབ་མ་ཕེ་རོ་ཤི་ཡས་ཊྲའིབ་ཟེར་ཅ་མེ་ན་ང་ཏང་པད་ཧྲོ་ཐུང་ཅན་ནང་དུག་ཡོང་ཅན་ཨིན་ན་ལེ། འོ་དི་ཏ་ཕྲུ་གུ་ཅིག་ཅི་ཡོད་པིན་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ཟེར། ཁོའི་ནང་ཁེ་ནང་མ་འུག་སིང་མང་པོ་ཐུང་ཅས་ཆང་མང་པོ་ཐུང་ཅས་སི་འོ་དི་སྤྱོད་པ་མ་ངན་པ་ཡོད་ཀ་ནོག་སྔན་ལ་ཕ་ལ། ཕི་ལོག་ཡང་ཡུ་ནིཊ་ཅིག་ན་སྤོ་སེ་ལེབ། ཞག་མ་དྲུག་བདུན་ཅིག་མ་ཆ་འོ་དི་སབ་ཨིན་སྤེག་ཊར་པི་ཕོན་ལེབ་ཨིན་ན་ལེ། ང་ཏེ་ཙ་ན་ཨེཌ་ཇུ་ཊེན་ལ་ཡོད་པིན། ཨེཌ་ཇུ་ཊེན་ཟེར་ན་ཏ་ཨོ་ཕི་ཤི་ཡེ་ཊིང་ཀོ་མན་ཌར་ཨིན་ནོག། ང་རང་མེ་ནེ་ཡོད་མེད་པིན་ཏེ་གོ་མ་གོ་མ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཅི་སོང་ཟེར་པ་ཨི་འོ་དི་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ཟེར་ཁན་པོ་མ་ན་ཁོ་རྒྱལ་ལེགས་མིན་པག་ཅིག་ཏ་ཁོ་ཁེ་ནང་མ་ན་འཛིང་མོ་བཏང་དུག། ཉིས་པ། མ་ན་སྔ་ཏོག་ན་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་མ་ན་ཆང་ཨིན་ན་མ་ན་པ་ནུབ་སེ་དུག་མ་ན་ར་རོ་སེ་ན། སུམ་པ་ཆང་བོའང་ཁེ་ན་ཨིན་ན་ཡུ་ནིཊ་ལ་དི་ཀ་ཏེ་འོ་ན་ཁྱོང་སེ་ནང་ཁུ་བ་མ་ཐུང་བ། ནེ་པ་ལི་ན་རྒ་ལེ་སོང་སེ་ནེ་པ་ལི་ནང་ཁུ་བ་སོང་སེ། ཏེ་ན་ཆང་ཐུང་སེ་ར་རོ་སེ་ཡོང་དུག། ཏེ་འོ་ཤེ་ལུས་དུག་ན་ཏེ་ཙ་ན་ནེ་པ་ལ་མ་འོ་བ་དི་མ་མང་པོ་ཡོད་པིན་ཉེ་ར་ལེ་མ་ན་མ་འོ་བ་དི་མ་འཇིགས་པ་ཡོད་པིན། ཏེ་ཕི་ཡ་ཙ་བིག་གི་ཨི་བོ་ལ་ཅི་ཅོ་ཅ་ནོག་ཙ་བིག་གཟིགས་ས་སྐྱོད་ཟེར་ནི། འོ་དི་སབ་ཨིན་སྤེག་ཊར་པེ་ཏེ་ནེ་ཕོན་ལེབ་པ། ཏེ་ང་སོང་པིན་ཉེ་ར་ལེ་ཧར་བན་སྤུར་ཐུ་ཐྲི་ཟེར་ས་ལེ། དག་ས་ཀ་ཏ་སུ་ནོ་ལི་ནོག་པ་ངེ་ཅག་ཚང་མ་ནེ་པ་ལ་སྐྱོད་ན་ཏེ་ཀ་ཉེ་མོ་ནོག། འོ་དི་ནུ་ཏན་ནོ་བ་ཏེ་ན་ཧར་བན་སྤུར་ཐུ་ཐྲི་ཟེར་ཁན། སོང་པ་དུག་ཉེ་ར་ལེ་ཏ་ནི་ཡ་པག་ནུ་མ་ན་ཟིང་སོང་སེ་དུག་ལེ། ཧ་ལང་ཀི་ཟེར་ཁན་ནོག། དེ་རིང་ཌིབ་ཊི་ཀོ་མན་ཌར་སབ་སྐྱོད་ཅན་འདི་ཀ་ཁྱེ་རང་མ་ཐུང་ཨེཌ་ཇུ་ཊེན་སབ་ཨ་ར་ཟེར་ཁན་ནོག། དོ་ཡིན་ན་ཁོ་ཙ་པིག་ཏང་སྟངས་ཀ་ཉེ་ར་ཟིང་སོང་སེ་མ་ན་དུག་ཁོ་ལེ། དུག་པ་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཊྲའི་བལ་མི་ཡ་ཉེ་ར་ལེ་ཁོ་ཨ་སྡམ་སེ་དུག་ཅོ་སེ་མ་ན་རྒྱན་ཆ་མིན་ཏ་ང་ཏང་། ཏེ་ནེ་ཁོ་བོས་ཁྱོང་སེ་ང་རྡེ་མོ་ཅོས་སེ་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཨ་ཟེར་སྤིན་ཉེ་ན་བ་ཁྱེ་རང་ན་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཙོགས་ཟིན་ནོག་རི་མི། ངའང་རི་མི་ཨིན་ཁྱེ་རང་རི་མི་ཨིན་ནོག། ཁྱེ་རང་ཊྲའི་བལ་ཨིན་ནོག་ངའང་ཊྲའི་བལ་ཨིན་ནོག། འི་ཚང་མ་འི་སྣ་མཐོན་པོ་ཡོད་ཁན་སྣ་ཙབ་ཙབ་ཡོད་ཁན་ནག་དམ་དམ་ཡོད་ཁན་ནི་མི་ཚང་མ་ནི་ང་ཏང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁྲེ་ར་ནོག། འི་ཙོགས་སི་ལས་ཅོ་ན། འི་ཙོགས་སི་ཆང་ཐུང་སི་ལས་ངན་པ་ཅོ་ན་ཏེ་ཡོང་ན་ཁུང་བུ་མང་ང་ཅ་ད་ནོག་ང་ཏི། ཨ་ལེ། ཏེ་དུག་མ་ན་མ་ཅོ་ཁྱེ་རང་ཆང་མ་ན་མ་ཐུང་། ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཨ་ཅོ་ནོ་ཙོགས་ཟིན་ནོག། ང་ཨེཌ་ཇུ་ཊེན་ཨིན་སམ་མ་སམ་ཌིབ་ཊི་ཀོ་མན་ཌར་ཨིན་མ་སམ་ཁྱེ་རང་ཡོད་སོམ་ཀི་ཁོའང་ཊྲའི་བལ་ཨིན་ནོག། ངའང་ཊྲའི་བལ་ཨིན། ཁོའང་རི་མི་ཨིན་ནོག། ངའང་རི་མི་ཨིན། འི་མི་མ་ན་ལྟད་མོ་ལྷབ་སེ་ནོག། ང་དྲང་པོ་ལྷབ་སེ་ནོག། སམ་སེ་སེམས་ངའི་ཟེར་ཁན་ནི་སྤེ་ར་སྙིང་ཡ་བོ་རེ་ཁྱེ་རང་འི་ཆང་བོ་མ་ན་མ་ཐུང་། ཏེ་ནེ་ཁྱེ་རང་ཆང་བོ་ཀ་མ་ཐུང་ན་ཏེ་ནེ་ཁྱེ་རང་པེ་ནེའང་ལུས་ས་ནོག། ང་ཏང་ཏེ་ཙམ་ཐག་རིང་ན་འི་ཀ་ལས་ཅོ་བ་ཡོང་སེ་ནོག། འི་ཀ་ལས་ཅོ་ཡོང་སེ་ནང་པེ་ནེ་ཙ་པིག་ང་ཏང་སར་ཀ་རི་ཀ་ན་ཐོབ་པ་ནོག། ང་ཏང་ཕོག་ཤི་ཁ་ལ་ཏན་ཁེང་། ཏེ་ཐུང་ཁན་བོ་ཁྱེ་ན་ཐོབ་ཁན་བོ་ཆང་ཐུང་ར་རོས་བོག་ཆོལ་ཏེ་ཙོགས་སི་ལས་ཡང་ཏང་ན་ང་ཏང་འི་ཀ་ནོག་རེ་ཅོས་སེ་ཅི་ཕན། དོ་སང་རི་ཟིག་ནེ་ཤན་ཏོང་རྡེ་མོ་ཅོས་ཁང་པ་སོང་། རང་ཡ་རུ་ལས་ཅོས་ཞིན་མ་ཁྲ་ཁྲུ་ངུན་ན་ཉམ་པོ་དུག་སྐྱིད་པོ་ཅོས་སེ། ཏེ་མེན་ན་འི་ཀ་མ་ཀག་སྤོ་ཆ་ནོག་ཁྱེ་རང་། ཏེ་ནེ་འི་ཀ་ན་ནེ་པཱལ་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ན་ཨ་ན་མ་འོ་བ་དི་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཁྱེ་རང་ཏུ་པག་ཏང་སེ་སད་ཏང་ཆ་སི་འཇིགས་པ་ནོག། ཁྱེ་རང་ཀིཌ་ནེབ་ཅོས་སེ་ཁྱེར་ཆ་སི་འཇིགས་པ་ནོག། ཟེར་ཏ་ངས་ཁོ་བར་ལྟད་མོ་ཅོས་སེ་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཅོས་པ་མ་ན་ཁོ་རྐང་པ་ཐམ་ཁྱེ་རང་ཁུན་ཅི་ནེ་ཉེ་ལེ། सर, तानिया पकतुंग तो पीते हुए कई साल हो गया। ཏེ་ནེ་ कोई ऐसा अधिकारी आज तक नहीं मिला जिसने इतना प्यार से मुझे समझाया। हर किसी ने तानिया पकतुंग को लात मारने की कोशिश किया, लेकिन आप इतने प्यार से समझा रहा है। मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ सर, हम कल से नहीं पिएगा ལོ་ངེ་ན་ལེ། མ་ཡ་ཨེ་ནི་མར་དེ་མོ་ར་ཁྱེ་རང་མ་ཐུང་ན་མ་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཆ་ར་ཁྱེ་རི་ཕིའང་རྒྱལ་ལ་ནོག། ཁྱེ་རི་ཁྲ་ཁྲུ་ངུན་ནི་ཕིའང་རྒྱལ་ལ་ནོག། དེ་ནས་ཡུ་ནི་ཊི་ཕིའང་རྒྱལ་ལ་ནོག། ཁྱེ་རང་ཨིན་ན་ཟོ་ཆང་མ་ཐུང་ན་ཁྱེ་རང་ང་ཏང་ཊྲའི་བལ་ཚང་མ་མི་བཟང་པོ་དྲང་པོ་གུག་མེད་ཁན་ལ་ཆོ་ཅ་ལ་ཁྱེ་ན་བརྩོན་པོ་མ་ཚིག་ཁན་རྒྱལ་ལ་ནོག་ཟེར་པ། མ་ན་མི་ཐུང་ལོ་ངེ་ན་ལེ་ཐག་ཆོད་དེ། ཁྱོངས་པ་ང་སབ་ཨིན་སྤེག་ཊར་པོ་བོས་ཁྱོངས་པིན་ངེ་ན་ལེ། ཁོ་བ་ཟེར་པིན་ཁོས་ཁྱེ་ན་དེ་ཡིན་ན་དེ་འོ་ལ་མི་ཐུང་ཅ་སི་ང་ན་ཉམ་པོ་ཆད་ཅོ་སིན། ཁ་ཆད་ཅོ་སིན། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཐུང་ང་མ་ལོག་ད། ཨིན་ནང་ཅ་ར་ཨི་མིག་བོར། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཁ་སྐད་ཆ་ཟུག་མ་ཅོ་བ་ཧྲོ་མ་ཧྲུ་ག། ཞག་མ་ཁ་ཅིག་མལ་མལ་ཆ་ཅིག་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་བོར་ཧེ། ཅིའ་ཟེར་ན་ཨི་ཆང་མ་མང་པོ་ཐུང་ཁན་བོ་སྐབས་སྐབས་ཤིག་ག་པད་བན་ཅོས་བཏང་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཝིད་ཌྲོ་ཝལ་སིམ་ཊམ་ཟེར་དུག་པ་ཧ་ལ། ཏེ་ལིབ་ལིབ་ཆ་ཏིག་དུག་པ་ཏེ་དུས་པོ་ལེབ་བ་ཅིག་ཉེ་རང་ལེ། ཏེ་ནེ་ཧུན་པ་ཆ་ག་ཆི་ག་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་སོང་སེ་འཛིང་མོ་བཏང་ཆ་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཆ་ཆ་ཅན་ཙ་པིག་ཏེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་ཁེ་ན་བར་ད་ཅོས་སེ་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་རང་ངི་ཕྲུ་གུ་ཙོགས་ལ་སྐྱོང་སེ་མི་བོར། ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་ཀ་ན་ཡང་ཅི་ཏོང་ཀགས་པོ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ལོན་ཟེར་ཟེར་ན་ང་ཁོང་བོ་རེ་ནང་ཡོང་ཟེར་ན་ལེ། ད་ཨི་པླ་ཊུན་པོ་ཁེ་ན་ཀམ་ནི་ཅིག་ཅིག་པླ་ཊུན་ཨིན་ནོག། ཀམ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་པོ་དུ་ལ་ཀོ་ཊི་ཟེར་ཨིན། དག་ས་ང་ཏང་ལུམ་བི་ནི་ཨ་པོ་ཟིཊ་པོ་ཁུ་རི་ཀ་ཀ་ཀར་བ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཀ་ཀར་བ་ན་ཁེ་ན་སི་དཱརྠ་ནཱ་ག་ལ་ཆ་སྟེ་ལམ་ཁུ་རི་ཀ། ཏེ་ཙ་ན་ཨང་རེ་ཟི་ཏུས་སི་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཤིག་དུག་གེ་ན་ལེ། མ་སྔན་མེ་ཏུས་ས་ཐམ་མ་ག་ཅན་ཡོད་ཀྱག་ཁིར་ཁོ་རེ་བ་རན་ཌ་ནང་ཏིང་ཏོ་ཀ་མ་རུ་ཏིང་སེ་དུག་པ། ལེ་ཀིན་ཁོ་སྔན་མེ་ཕང་སེ་བོར་ཁན་ནི་ནང་ཞིག་ཤ་ཁན་ནི་ནོག། ནང་གཞུང་པོ་ལ་མ་ན་པི་པལ་ལི་ལྕང་མེ་ཇང་གལ་ཅིག་སྐྱེ་སེ་དུག། རྩིག་པ་ཚང་མ་ཡ་སེ་ཏེ་ཚང་མ་ཡ་པི་པལ་སྐྱེ། ད་ང་ཞ་སི་པེ་ལ་ལ་ངེ་ན་ལེ་ཅང་དུག་ས་མེད་ཅང་མེད། འོ་ཏེ་འོ་ལྕང་མ་སག་ཅ་ཏེ་ལག་མོ་ཅོས་སེ་ཏོ་བ་སེ། འོ་ཏེ་བ་རན་ཌེ་ཀ་ཀིར་ཁོ་རེ་སི་པ་ཚང་མ་ངི་ལོག་སེ་དུག་ཡོད་པིན། ཀམ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་གཞུང་པོ་ལ། ཏེ་ནེ་ནང་རེ་ཆག་པོ་རེ་ཟུག་རེ་དུག་ཐོག་ཚང་མ་ཐར་ཐར་ཟེན་བུད་ཁན་རེ། ཏེ་གོ་ནེ་ཡ་ཀོད་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཧ་ཐི་ཡར་ནང་ཏེ་ཚང་མ་བོར་རེ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཐབས་ཤེས་ཅོས་སེ་དུག་སེ་ལོག་པ་ཏེ་གོ་མ་གོ་མ་ལེ། ཏེ་ཀ་སོང་པིན་ངེ་ན་ལེ། ཏེ་ཀ་སོང་པ་ཏེ་ཀ་ཁེ་ནང་ཀམ་ནི་ཀ་མན་ཌར་བོ་ཨ་སིས་ཊེན་ཊ་ཀ་མན་ཌར་མེད་ད། ཏེ་ནེ་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏི་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡུ་པི་པ་ཁོང་རང་རྒོ་རིང་མེག་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཅིག་ཞུགས་ཏེ་ཁོང་ཟེར་པིན། ये जो हरबंसपुर थुथरी है, ये तुम्हारा प्लाटून है। ཏེ་ཀ་ཁེ་ནོ་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ཟེར་ཁན་ཕྲུ་གུ་དུག་ཁོ་ཆང་འཐུང་དུག། ཏེ་ནེ་ཁེ་རང་ལྟ་ཆར་གོས་པ་ཁོ་ཙ་པིག་གི་སམ་ཇ་ཆུ་ཆར་གོས་ཁེ་རང་། ང་སོང་སེ་ག་ན་སར་ང་ད་མ་ན་ང་རང་ནག་དམ་དམ་མི་ཏེ་ནི་སོང་པ་མཐོང་སེ་ན་ཁོ་ཅི་ཆེད་མ་ན་ཁོ་ཆུ་ན་མི་དུག་ལོ་ཡ་ལེ། མ་ན་ཁོ་སྤེ་ར་ཉ་ན་མི་དུག་ལོ། ད་ཅི་ན་མེད་ནང་ཏེ་ཀ་ཁོ་ང་ཧ་གོ་བཏང་སེ་ཡོང་སེ། ཏེ་ནེ་ཁེ་རང་བར་བར་ལ་བསྟན་དུག་ཏེ་ཀ་ཅི་ཏོང་ཡང་ཨ་ཟུག་ཁོ་ཡང་མ་ང་ཁོ་གྱོང་པོ་གྱུར་ན་ཡ་ཌི་སི་པི་ལིན་ནི་ཁི་ལབ་ལ་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ལོན་ཟེར་ཟེར་ཏེ་ཀ་ཁོ་རེ་ང་ལོག་སེ་སོང་མི་ཉེ་རང་ལེ། སོང་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ང་ན་སི་དཱརྠ་ནཱ་ག་ལ་ལྷེབ་བྷ་ཊ་ལི་ཡན་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ། སྟིང་མ་ཨ་སང་སྟིང་མ་ཞག་ཉིས་སུམ་ཅིག་སྟིང་ན་ཡིན་ནོག། ཡང་ཨ་ན་ཕོན་ལྷེབ་ན་ངེ་ན་ཧར་བན་པུ་ཐུ་ཐུ་རི་ན། ཏེ་ནེ་སར་མ་ཧེ་རན་ཆ་ཆ་ཨི་མི་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ངེ་རང་ཏེ་ཡག་སྐྱོད་ད་ན་ཕ་ལ་མ་ན་ཐིགས་པ་ཅིག་མ་ཐུངས་མ་ན། མ་གར་ཁེ་ན་ཁོས་ང་ཨེ་ཌ་ཇུ་ཊེན་ཊ་སབ་ན་སྤེ་ར་ཏང་གོ་ཤ་རང་ཟེར་རེ་མ་ན་སྔ་ཏོག་ཕི་ཏོག་ཚང་མ་མ་ན་ང་མ་ན་ཏང་ཅོ་རུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཡེ་ན་དགོངས་པ་སལ་ན་ཁོ་ཙ་པིག་སྤེ་ར་ཏང་ཅུག་ན་འགྲིག་ག་ལོ། ཏེ་ནེ་འགྲིག་འགྲིག་ཏང་ཅུག་ཏང་ཅུག་ཟེར་སྤིན་ཡེ་ན་ལེ། ཟེར་པ་ཁོ་ཏང་པ་ सर, जय हिंद, मैं पख्तुंग बोल रहा हूँ ལོ་ཡེ་ན་ལེ། हाँ, पख्तुंग, क्या है तेरा ཟེར་པ། सर, आपके हुक्म के मुताबिक हमने एक कतरा नहीं पिया ལོ་ཡེ་ན་ལེ། मगर एक आपसे निवेदन है ལོ་ཡེ་ན་ལེ། क्या है ཟེར་པ། सर, यहाँ जो है ना, वो उस साइड में बॉर्डर के पार नेपाली ना ང་ཛ་འོ་མང་པོ་གྱུར་རེ་ཡོད་ལོ། ད་ཁོ་ཆང་འཐུང་ཀ་ནི་ཁྲོ་པ་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡེ་ན་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཧར་བན་པུ་ཐུ་ཐུ་རི་ང་ཅི་པོ་སི་ཐ་ཏོ་ཐ་མ་ཚང་མ་མི་རེ་ཡོད་ང་ཡ་ཏེ་ཤེས་ཀ་ནི་ཡོད་རེ། ཆང་འཐུང་ཀ་ནི་ཁྲོ། ཏེ་བིང་ནི་མ་ན་ཡོང་ཟེར་བ་ཏེ་ཟུག་ཟེར་རེ་མ་ན་ལོན་ཀ་ལེ་ཏེ་ཟུག་ཅོས་སེ་དུག་ཅུ་བ་མི་དུག། ཨི་ཀ་ང་དུག་ན་མ་ན་ཞག་ཞིག་ཡང་ང་དྲེད་དེ་ཆག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཁྲོ་བ་ལྷེ་བོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་འི་ཀ་མང་པོ་ར་སྤོ་སེ་ཏེ་ཡང་ཏེ་མོ་ཤི་ཡ་ས་ལང་ལོ་སྡིག་པ་རིག་མ་ན་ལེ། ཡིན་རྗེ་ང་བདེན་པས་ལེ། ཟེར་པ་ཏེ་ནེ་གར་ཆེན་ཁྱེ་རང་ཟེར་པ། आप जहाँ ठीक समझे सर, ले जाओ हमको यहाँ से। यहाँ रहेगा, ये दोस्त लोग बुलाता रहता है, तो फिर किसी दिन मैं फिसल जाऊंगा सर, फिर जाऊंगा मैं उधर, मैं बर्बाद हो जाऊंगा ཟེར་ཉེ་ན་ལེ། ཟེར་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཨེག་དམ་ཕོན་ཅོས་པིན་ཉེ་ན་ལེ་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏི་ཡ། ཁོ་དུ་ལ་ཀུ་ཊི་ཟེར་ས་འོ་ཏེ་ཀ་ཀམ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་ནོ། अभी गाड़ी लेके जाओ। འོ་ཏེ་ཧར་བན་པུ་ཐུ་ཐུ་རི་ན་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ནེ་ན་སོང་། ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་ནེ་ནེ་ཁྱེ་ར་ཀམ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་ཁྱོང་། ཀམ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་བོར་ཁོ། མ་ན་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཁོ་ལྷུ་སེ་ཙོགས་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་བོར། ཏེ་ནེ་ཁོ་བ་ཁེ་ན་ཧ་ཐི་ཡར་རི་ནང་ཉམ་པོ། ཏུ་བག་ནང་ཉམ་པོ་མ་ན་ཌིའུ་ཊི་མ་ཏང་། སྐབས་ཐོག་ཅིག་ཁོ་ཁེ་ན་ལང་ཀ་རི་ན་ཙོང་ཏུབ་ཅ་སོན་མར་ཏུབ་ཅ་ཏེ་ཟུག་ག་ཀུག་གི་ཧེལ་པར་ལ་ཏོང་། ཁོ་ཏེ་ཟུག་ལ་རེ་ཏང་ཆ་མེ་ནེ་ཏུ་བག་གི་ལས་མ་ན་མ་ཏང་། ཅི་ཟེར་ན་ཝི་ཌྲོ་ཝལ་སིམ་ཊམ་ཡོང་ན་ཁེ་ན་ཁོ་སྨྱོན་པ་ཙོགས་གྱུར་ར་ནོག་རེས་ན་འཇིགས་པ་ཡ་ནོག། ཧ་ཐི་ཡར་མ་ན་མ་ཏང་ཟེར་སྤིན་ཉེ་ན་ལེ། བིལ་ཀུལ་ཁོར་ཐོང་ས་ཧ་ཐི་ཡར་རི་ཌིའུ་ཊི་མ་ན་མ་ཏང་། འོ་རེ་ལང་ཀར་ཙོགས་འདི་ཟུག་ཨ་ཡ་ཉེ་རང་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཁོ་རང་ཁེན་ན་སོལ་ཇ་ཁྱོང་ཆ་དོན་ཐང་ཁྱོང་ཆ་ཞབས་ཕྱི་ཡ་བོར་ན་འདྲིའོ། མར་ཁོ་ཧ་ཐི་ཡར་མ་བཏང་དེར་ཡ་རེ་ཟེར་དང་ཟེར་པ། ठीक है सर ཟེར་པ་ཡ་ཏི་སོང་སེ་ཉེ་རང་ལེ། ག་རི་ཁྲིད་དེ་སོང་ཀྱག་དེ་ཀ་ན་ཕི་ཏོ་ག་རི་པོར་ཊ་ལེབ་ཉེ་རང་ལེ། सर, तनिया पख्तुंग को हरबंसपुर थुथरी से लेके आ गया यहाँ, अभी तो बहुत शांति से अच्छा से बैठा है। ये तो कमाल का लड़का है सर, अगर नहीं पीता है तो इससे अच्छा कोई लड़का नहीं, इतना अच्छा काम करता है ཟེར་ད་འོ་དི་ཡ་ཏི་ཉེ་རང་ལེ། ཟེར་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ཊིག་རག་ཏར་དེ་མོ་ཅོས་སེ་བོར་ཟེར་ན་འོ་དེ་ན་ཨིན་ནོག་ཉེ་རང་ལེ། ད་དེ་ཏིག་ན་དེ་ཀ་ཁོ་ལག་པ་ཀ་ཚེག་གི་ཉིས་ཙོགས་ཤིག་ཁོ་དུག་སྐྱག་ཉེ་རང་ལེ། དུག་པ་དེ་ན་ཨི་ཨ་ཟུག་ལེབ་ཉེ་རང་ལེ། ནོ་ཊི་ཡལ་སབ་ལེ་ཀ་མན་ཌན་སབ་ཇོ་ཡིན་ཅོས་སེ་ཡང་ཅབ་ཇོ་ཡིན་ཅོས་སེ་རང་ཨིན་ཀྱག་ད། མ་མང་པེག་མ་ཆ་ཡིན་པིན་ནོ་ན། དེ་ནས་ང་ཆུ་ཊི་ཡ་སོང་སེ་ནོག་ད་འོ་དི་ཀ་ན་ལེ། ད་རེས་ང་ལ་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ལ། ང་ཆུ་ཊི་ཡ་སོང་སེ་ཉེ་རང་ལེ་དེ་དི་ཡ་ལེབ་སེ། དེ་རིང་ཟུག་པོ་ལ་ལེབ་ཐོ་ར་ཟུག་པོ་སྔ་ཏོག་ག་ཀ་མན་ཌན་སབ་བི་ཕོན་ལེབ་ཉེ་རང་སི་དྷ། अरे लामा, मैंने कहा था ना, जब तुम यूनिट से बाहर जाता है तो कुछ ना कुछ कांड जरूर होता है, इसलिए मैं तुमको जाने नहीं देता था। सर, क्या हुआ? ཟེར་པ་ཁོ་མ་ཨ་ཟུག་སོང་སེ་རང་ཉེ་རང་ལེ། अरे यार, मेरा नौकरी तो छोड़ो, मेरा पेंशन बंद हो जाएगा, ऐसा काम हुआ है यहाँ। ལོ་ཅི་སོང་ཟེར་པ་ཅི་འོ་དེ་ཏ་ནི་ཡ་པག་ཏུང་བོ། དེ་ནས་ཨི་འོ་དེ་དུ་ལ་ཀོ་ཊི་ཀམ་པ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ན་མཚན་ལ་ཕི་ཏོ་ཏུ་བག་ཁུ་རེ་ཤོར་ཙོག། ཤོར་རེ་རང་མ་ན་མ་ཐོབ་པ་མཚན་ཟེར་རེ་ཐོ་ར་ཟུག་པ་སྔ་ཏོག་ག་པད་ཟུག་པོ་ཚང་མ་གཞན་ཡ་སོང་སེ་མེ་ནས་ཟུག་པོ་ཚང་མ་ཚེར་མང་ཟུག་སེ་རྐང་པ་ཚང་མ་ཚེར་མང་ཟུག་སེ་ བེ་ཧོ་ཤི་ཀེ་ཧ་ལད་མེ་མ་ན་བེ་ཧོ་ཤ་སོང་སེ། ང་དང་རྒྱ་གར་ནང་ནེ་པཱལ་ལི་བོར་ཌར་རི་མཚམས་ལ། सदा फॉरेस्ट के किनारे मिला यार वो गाँव वालों को। लाने गया तो वो तो बेहोशी के हालत में था और उसने सारा SLR राइफल और पाउच दो मैगजीन के साथ गुम कर दिया। ད་མ་ན་དར་བ་དར་སོང་མ་ན་ཟེར་ན་ཉེ་རང་ལེ། ཟེར་པ་ཚང་ན་དེ་རིང་མ་ཀག་སོ་སོང་བསམ་དང་དེ་ཚང་ན་ཉེ་རང་ལེ། མིའི་སྟོར་རྒན་པོ་ཏུ་བག་ཁུ་རེ་སོང་། ཁོའི་པར་སོ་ནལ་ཝེ་པན་ནི་ནོག་ཉེ་རང་ SLR། དེ་ཀ་སྣན་མ་ཁེན་ན་ཉམ་པོ་པོཅ་པང་ཁུ་རེ་སོང་སོག་དེ་ན་མེག་ཟིན་ཉིས་ཁེན་ན་15 15་རོན་ཡོད་པིན་ལོ་30། ཅ་ཌ་ཧུ་ཨ་མེག་ཟིན་བི་ནང་10 15་རོན་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཚང་མ་ཁུ་རེ་སོང་སེ་ན་ཏུ་བག་པོ་སྐྱལ་ཀ་རོག་ཉེ་རང་ལེ། ཡང་ན་ཁོ་རང་བེ་ཧོ་སོང་སེ་འོ་དེ་སྔ་ཏོག་ག་ཐོབ་སོག་ཉེ་རང་ལེ། ཐོབ་པ་ས་ན་ད་ཡིག་དར་པེ་བོ་སམ། ཁྲིག་གེ་སར་ཉེ་རང་ཙ་པིག་གི་ཨ་ཟུག་ཛད་སེར་ཁ་མན་ཛད། ང་ཁེན་ན་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏི་ན་ཉམ་པོ་ཟ་ཤི་ང་སྤེ་ར་དང་སེ། དེ་ནི་ཉེ་རང་ང་ཀོལ་བེག་ཆུ་ཨན་ཇུས་པིན་ཡ། ཟེར་པ་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏི་ཡ་ཁྱེ་རང་ག་ཟུག་སོང་། इसके हाथ में हथियार कैसे आ गया? ཟེར་པ། སར་ཀྱ་ཀ་རེ། མ་ན་ཁོ་ཅི་ཚང་མ་ཁྲིག་དུག། མ་ན་མ་ན་དེ་མོ་ན་ཉམ་པོ་དུག། དེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ཕར་ལ་མ་ན་སར་ང་ཆང་མ་འཐུང་ཨ། ཨེ་ཌུ་ཊེན་སབ་ན་ཉམ་པོ་ང་ཁ་ཆད་ཅོས་སེ་ཁ་ཆད་ནང་ཅིན་སྟན་པོ་དུག་སིན་པ། ཉེ་རང་མ་ན་ངའི་མི་ཡི་གྲངས་སེ་ན་མ་ན་བཏང་མི་དུག། ང་ཁེན་ན་ GD ཀོན་སི་ཊེ་བལ་ལིན། ཉེ་རང་ལང་ཀར་ལ་ཙོང་གཏུབ་ཅ་ན་ཨ་ལུ་གཏུབ་ཅ་ན་ཇ་ན་ཁྱིམ་ས་ཟུག་ཅ་ཇ་ན་རྐང་ལས་བཏང་དུག། ང་ཁོ་རང་ཨིན་ཀ་ནེ་སི་པ་ཁུ་རི་ཌིའུ་ཊི་ཅི་ཡང་མི་བཏང་། ང་ཀོ་ཊར་གར་ལ་ཌིའུ་ཊི་ཡ་གཏོང་ཡ་མ་ན་པི་ཀེཊ་ཅི་ན་གཏོང་ཡ་མ་ན་ང་ཁེན་ན་ QRT ན་བོར་ཡ་དེ་མིན་ན་ང་པེ་ཊྲོ་ལིང་ང་ཆ་ཅུག། ང་མ་ན་དུ་ཙོག་པོ་ཚོ་ཡིན་ནག་མ་ན་ཨི་ལང་ཀར་ལ་དུག་ཆ་སོ་ཟེར་རེ་ཡ་ཁ་ཅིག་ཟེར་ནག་འོ་ཉེ་རང་། ཟེར་པ་ཨི་ཡ་ཏི་ཉེ་རང་ལེ། འོ་དི་གོ་མ་ན་ཞག་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག། དེ་བང་ཁེན་ན་ཀོ་ཊར་གར་ཌི་ཌིའུ་ཊི་བཏང་སོག་ཡ་ལེ། བཏང་སྤ་ཚ་ནི་ག་རི་སང་ཅིག་ཤུ་ཚག་པ་ཁེན་ན། ཁོའི་ཌིའུ་ཊི་ཡོད་པ་ཀོ་ཊར་གར་ལ་པ་ཟབ་ཏ་མར་དེ་མོ་ཅོས་སེ་ཡུ་ནི་ཕོརམ་གོན་ནེ་པྲེས་བཏང་སེ་དེ་མོ་ཅོས་སེ་པོཅ་པོཅ་ཁུ་རེ་ད་ཚན་ན་ཡིན་ནོག་པ་ཉེ་རང་ལེ། ཊེག་ཊི་ཀལ་ཌྲེས་ཡིན་ན་ཁོ་དེ་མོ་ཅོས་སེ་མ་ན་ཏུ་བག་ཁུ་རེ་ཌིའུ་ཊི་བཏང་སོག་ཉེ་རང་ལེ། རྒྱ་ན་ཏང་སང་ཅིག་ཤུ་ཚག་པ། དེ་ཞག་སེ་ཊར་ཌེ་གི་མིན་ན་ཅིག་ཡིན་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ལང་ཀར་ལ་ཁེན་ན་ཤ་ཅོས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ཤ་ཅོས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཤ་ཟ་ཧབ་ཏེ་ན་ཉིས་སུམ་ཅིག་ཤ་བཏང་ནོག་ཇོན་ངུ་ལ། ལང་ཀར་ལ་ཤ་ཅོས་སེ་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཨི་མི་རྒྱ་དི་ཀ་ཌིའུ་ཊི་ཡ་ཛགས་གུའི་ཀ་ཅབ་བབས་སེ་ན། དེ་ན་འོ་དི་ང་ཞུ་ཀ་ནི་ཀོ་ཊར་གར་ཌི་དུན་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག། བ་རན་ཌེ་ཁ་ཁོའི་ཆར་པ་ཡོད་ཀྱག། ཆར་པའི་ལོ་ལ་སི་པང་ནི་རྒམ་ཇི་ཡོང་ནོག། རང་ཇི་ནི། དེ་ཀ་ཏུ་བག་པོ་བོར། དེ་ནས་ཁོ་ཆར་པའི་ཀ་ལེབས་སེ་ན། དེ་ནས་ཁོ་རྒམ་པོ་ཅིག་ཕེས་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཅི་ཕི་ཡ་ཕེས་པིན། རྒམ་པོ་ཕེས་པར་རྒམ་པི་ན་ཁེན་ན། དེ་ནས་ཨལ་བམ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཨལ་བམ་པོ་ཕིངས་སེ་ལྟས་པ་ད་ཨལ་བམ་པི་ན་ཁོའི་ན་མ་ནང་ཕྲུ་གུ་ནང་དེ་སོག་ཡོད་ཀྱག་པ་ད་ལེ་ལྟས་ལྟས་ལྟས་ཁེས་པ་ཁོ་ཊྲའི་བལ་མི་ཉེ་རང་ལེ་མ། ང་ད་རེས་སྔ་ལ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ཊྲའི་བལ་ང་ཐང་ལ་དྭགས་པ་ཙོགས་མེད་ན་མ་ན་ཨ་སི་ལི་ཐད་ཊྲའི་བལ་ཁོ་རང་ཡོང་ཆ་མི་ཡིན་ན། པད་ཨི་མོ་ཤ་ནལ་གྱུར་ཀྱག་ཡ་ལེ་མ་ན་ཅི་སོང་ད་ཙ་པིག་ཝི་ཌྲོ་ཝལ་སིམ་ཊམ་སང་ཡོད་ཀྱག་དེ་རང་བཞིན་ནི་ཁོའི་ནང་ཁུལ་བ་ཡིན་ན་ཡོད་པ་ད་ཨལ་བམ་བོ་ལ་བསྟན་ན་མ་ཕྲུ་གུ་དེ་ཚང་མ་བསྟན་ཡོད་པ་པད་ཁང་པའི་ཡིད་དུ་ཡོང་ཀྱག་ཡ་ཨི་མོ་ཤ་ནལ་སོང་སོང་ང་རྐུན་མ་ལེ། སོང་བ་ཅིག་ད་ཅི་བ་ཅི་བ་ཟོབ་ཟོབ་སོང་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ་དར་བའི་གྱོད་པིན་ན་ཐུང་སང་ཆ་རག་པ་བསམ་ཀྱག་པ་ན། ས་མ་ཅིག་སྒམ་པོ་ཟུ་བ་ལྷོངས་ཐིལ་ཚག་པ་ལྷོངས་པ་སང་ན་ནམ་ཅིག་བོར་མཁན་ཅིག་འདག་སེ་ཁུ་ཁུ་རི་ཟེར་མཁན་ནི་སི་ཀྲེཊ་ཅིག་ཡང་ཡོང་ཆ་ནེ་པ་ལི་ཁུ་ཁུ་རི་ཟེར་མཁན་ནི་ང་དེ་ཨ་རག་ཙོགས་སི་དར་བའི་གང་ཡོང་ཆ་ཉེ་ན་འོ་དེ་འོ་ཁེ་ན་ཧབ་ཅིག་དེ་ན་ཡོད་ཀྱག་ཡ་སྒམ་པེ་ན་ལེ་ ཡོད་པ་ཅིག་དེ་རིང་ད་མི་དང་ཡིན་ནག་མི་དེ་ཡང་ཡིན་ནག་དེ་ཙ་པིག་ཐུང་སྟན་བསམ་མཁན་ཅིག་སོང་ང་འོ་དེ་ཁང་པའི་ཡིད་དུ་ཡོང་དེ་ཚང་མ་སོང་པ། དེ་ནས་ཁོ་བོ་ཊོལ་བོ་ཕིང་སེ་ནང་ད་ང་ཐུང་བ་མེད་ཟེར་མཁན་བོ་ལ། དེ་ནས་མ་ཧྲན་ཏེ་གསང་བའི་ནང་ཐུང་ཆ་སེ་བརྩོན་འགྲུས་སི་ན་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ཐུན་བསམ་ཀྱག་ཏོག་སྟེ་ག་པད་ཀ་རག་ཀ་རག་ཀ་རག་ཟེར་ན་ཏང་སེ་ཡག་ཉེ་ན་ལེ་འོ་དེ་ཧབ་པོ་མ་ན་ ཏང་སྤ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཨེག་དམ་ཟི་སེ་ཁྱོངས་ཁྱོངས་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ད་ཁང་པའི་ཡང་ཨེ་ཏུ་ཡོངས། ད་ཆར་གོ་ཤ་རག་ཅི་ཟེར་ན་དུ་ཐུངས། ད་ཐུང་སེ་ན་ཐོ་ར་ལ་ཁེ་ན་ཨ་ཇུ་རིན་ས་བ་པ་ཏ་ཀ་ཆ་ན་མ་ང་ག་ཟུ་བར་གདོང་སྟ་ནུག་མ་ན། ང་མ་ཁྲེལ་བ་ཆ་ཆ་རག་མ་ན། ལོ་སང་མ་ན་ཆེན་ཤོ་རེ་ཁང་པ་བསམ་ཏེ་ན་ཀག་ལངས་སོང་ངེ་ན་ལེ། གཟུགས་པོ་ལ་ཀ་མི་སང་མེད། དེ་ན་བ་ནི་ཡན་ཅིག་གོན་ནེ་ཡོག་པོ་ལ་ཁ་ཀི་པེན་ཅིག་ནང་ཧ་ཝའི་ཅ་པལ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ངེ་ན། དེ་ཀ་དེ་གོན་ནེ་ནང་ཀག་ལངས་སྐ་ལོ་ངེ་ན་ད་ཏིག་ན་ཟེར་དུག་ཁོ་རང་། དེ་ནས་ད་དེ་ཀ་ཚན་ནི་ནོག་པ་ལེ་ཚན་སོང་པ་ཡི་ད་དེ་ཁོན་ལ་མའོ་ཝ་དི་མ་ན་མང་པོ་ནོག་ནེ་པ་ལི་ན་ཨིན་སར་ཇན་དེ་ཟུག་ཤི་ན་ཐུག་ན་མ་ཀག་པོ་ཆ་ཆ་རག་རང་ཡི་ཌི་ཕེན་སིཕ་ཡ་མ་ན་ཡི་ཏུ་བག་པོ་ད་ཁུ་རི་ཁྱེར་གོ་ཤ་རག་བསམ་ཏེ་ན་ཁུ་རི་པར་སོ་ནལ་ཝེ་པན་པོ་ self loading rifle, SLR ནོག་ངེ་ན་ལེ། 7.62 MM དག་ས་ INSAS ཡི་ནོག་ཚང་ལ་དེ་ སི་པ་ཚང་མ་ SLR ཁུར་ཅན་པར་སོ་ནལ་ཝེ་པན། དེའོ་ཁུར་དོ་ན་ཉམ་པོ་ཁྱེ་པོ་ཤ་པོ་ན་དེ་ནས་འོ་དི་མེག་ཟིན་ཡོད་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། མེག་ཟིན་གཉིས། མེག་ཟིན་རེ་རེ་ནང་རོན་ 15 15 ཡོད་པིན་ལོ། མེག་ཟིན་ཅིག་ཅིག་ར་ཕལ་བི་ཀ་ཅ་ཌའི་སོང་སོད་པ་དེ་ནང་ 15 ཡོད་ཀྱག 45 45 རོན་སྒོས་ཡོད་ཀྱག་ཚང་མ། དེའོ་ཁུ་རེ་ནང་པོ་ཤ་པོ་ཇིང་པེ་ཀ་ཏང་ཏུ་བག་པོ་ཁུ་རེ་ནང་ལིབ་བ་རན་དེ་ཀ་ཅེས་པ་སང་ན། དེ་ན་དུན་ན་སན་ཏི་རི་ནོག་པ་ཀོ་ཏར་ག་རེ། ད་ཁོ་རང་སྤོས་ཁན་པོ་ངེ་ན་ལེ། སན་ཏི་རི་ཡ་ཐོང་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། ཨེ་ཏ་ནི་ཡ་བག་ཏུང་གང་ཆ་རེ་ཀྱག་ག་རེ་ཟེར་པ་ཅིག་དེ་ཡ་ལིབ་ཆོང་སེ་ཁོ་ཚང་དུན་ཡ་སོང་སེ་ན་ཀོར་ལོག་སེ་ན་ SLR པོ་ཁྱེད་ན་ཁག་ནང་ལོག་པ་ཀོག་ཅོས་ལོ་ཡ་ལེ། ཅོས་པ་ཅིག་ཨི་སན་ཏི་རི་དཀྲུག་ཆོང་སེ་ན་མོར་ཅེ་ན་སོང་སོང་ངེ་ན་སོང་སེ་ན་ཀུ་ཅོ་ཏང་ཀྱག་ལེ། ཁ་པར་ད་དི་ན་ཏ་ནི་ཡ་བག་ཏུང་ཤོར་དུག་ལེ། སི་ཊི་ཏང་པ་ས་ན་མི་ཚང་མ་བིང་སེ་ཡོང་ཡོང་། ཡ་ཁོ་དེ་ཀ་ན་ལིབ་ཅེས་པ་ཅན་ན་དུན་མ་ན། ང་ཏང་ལུམ་བི་ནི་ཡ་ཆ་སེ་རོཌ་པོ་ནོ། རོཌ་པོ་ཀོ་རོ་ཤོ་སེ་ན་གར་སོང་གར་མ་སོང་མ་ན། དེ་ས་ན་ང་ཏང་ཕ་སལ་ལེ་ནོ་ངེ་ན་དི་གྲོ་བཏབ་སེ་རིང་མོ་སོང་སེ་ཡོད་ཀྱག་མ་ན། དེ་འོ་ཤི་ན་གར་སོང་ཡ་གང་ཡ་གང་ཡ་ཟེན་ཙལ། སུ་ཨར་སོང་སུ་དེ་སོང་ཏྲན་སི་ཀུར་ཏེས་པ་མ་ཐོབ་ཀྱག་ངེ་ན་ལེ། ཚན་ཚེ་རེ་ཙལ་སོག་མ་ན་ཡི་སང་ཁ་ལེ་མ་ན་མ་ཐོབ་སོག་ཡ་ལེ། མ་ཐོབ་པ་ཐོ་ར་ཟུག་པ་སྔ་ཏོག་ག་ནམ་ལངས་སེ་ནང་དེ་ནས་དེ་འོང་ཟེར་ག་འུང་པ་རེ་ལོན་ཟེར་ནག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། आपका आदमी लग रहा है। མི་ཅིག་ཅིག་མ་ན་ས་ད་ཕོ་རེ་སི་ཐ་མ་ལ་ནེ་པཱལ་བོར་ཌར་ནང་ང་ཏི་ས་མཚམས་ཁུ་རི་ཀ་མ་བེ་ཧོ་སོང་སེ་དུག་མ་ན། ཉི་ཞི་རི་མི་མེ་ན་ཧེ་ཨི་ན་སམ་ཆ་དུག་ཟེར་ལོན་ཁྱོངས་པ་ལྟ་སོང་པ་སང་ན་དུག་ལོ་ངེ་ན་ལེ་ཏ་ནི་ཡ་བག་ཏུང་། མེ་ན་ཁོ་རང་པད་བེ་ཧོ་སོང་སེ་ངེ་ན་ལེ་མ་ན། ཅང་ཨ་ཟུག་མེད། དེ་ནས་གཟུགས་པོ་གང་མ་ད་མེ་ན་པད་ཏྲ་སེ་ཚེར་མ་མེ་ན་མ་ན། མ་ཀོ་རེ་ཀ་རྒྱལ་ཟ་ཤེ་ལ་ང་ཏང་དེ་སྲིན་ཇ་མེ་ཚང་སོག་གཟུགས་པོ་ཅོ་སེ་རྐང་པ་ཁོ་རང་ངོ་ཧྲང་སེ་ང་ཏང་དེ་སྔན་མ་པོང་པོང་ཟེན་ཅོ་ཅན་པ་ལ་ཐ་ཧྲག་དེ་ཙོག་ལ་པད་ཚེར་མ་ཆགས་སེ་ ཧྲང་སེ་རྐང་པ་གཉིས་ཀ་སྒྲུབ་མ་ལ་ལངས་ས་མི་ཡན་ཅ་སེ་ཧ་ལ་དི་ན་ཐོབ་སེ་དུག་ལོ། དེ་ཀ་ཨིན་ན་ཏུ་བག་པོ་མི་དུག་ལོ་ཡིན་ན། ཡང་ན་པོ་ཤ་བང་མི་དུག་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་འོ་ཁེ་ན་གར་ཏང་ཟེར་པ། དེ་ནས་ཁྱོངས་ཨ་ཟུག་བ་ཡིན་ན་ལེ། ཨི་ཀམ་པ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་ཁྱོངས་སེ་ཅ་བ་ཏང་སེ་ཆུ་བུ་ཏང་སེ་ཟུག་ཅོས་ཨ་ཟུག་ཅོས་པ་ཧོ་ཞོང་སོང་ངེ་ན་ལེ། ཡིན་ནི་གར་ཏང་སེ་ཏུ་བག་པོ་ཟེར་པ་ཅིག་ཏུ་བག་མ་ན་གར་ཏང་གར་མ་ཏང་མ་ན་ང་ཅང་ཁོ་རང་ཡི་ཏུ་མི་འདག་ཟག་ལོ་མ་ན་ལེ། མ་ན་ཅང་ཡི་ཏུ་མི་འདག་ཏུ་བག་གར་ཏང་། ཁྱེད་རང་དེ་སོག་ག་ཟུག་སོང་གར་སོང་མི་འདུག་པ། ང་ཁྱེད་ནང་ཇང་ག་ལི་ན་སླེབས། ཇང་ག་ལི་ན་མེ་ན་ར་པེ་བོ་རེ་ཇང་གལ་ལ་མ་ལ་ཨ་ཟུག་འདུག་མ་ན། ཚེར་མ་ནང་འདི་ཟུག་མང་པོ་འདུག་ང་ཆ་མ་ཡན་མང་པེག་ན་འོ་ལ། དེ་ནི་ང་བིང་སེ་ཡོངས་པིན། འོ་དེ་ཡོང་ཙ་ན་ཁྱེད་ན་ངའི་ཏུ་བག་པོ་སྒྲོལ་སྦས་སོང་ཟེར་འདུག་ལོ་ཡ་ལེ། ཏུ་བག་པོ་སྦས་སོང་། ཏུ་བག་པོ་སྦས་པ་ས་ན་དེ་ནང་འོས་པིན་ན་ཁྱེད་ན་བྲིཇ་བློག་ནང་སི་ལའིཌ་ནང་བྲིཇ་བློག་གཉིས་ཀ་བུད་ཡོག་ག། ད་དེ་ཏུ་བག་པོ་དོན་ཉན་མེད་ཁན་སོང་། སམ་ཇེ་ན། ང་ཇ་ཌི་རྡེ་མོ་ཞིག་ཙལ་ཏེ་ཇ་ཌི་རྡེ་མོ་ཡོག་པོའི་ནང་ एक सुंदर सा झाड़ी है, उसके नीचे आराम से ऐसे रखा हुआ है। वो तो किसी को नहीं मिलेगा। མ་སྟོར་ཆ་མེད་ཏུ་བག་ཟེར་དུག་ལོ་ཡིན་ན་ལེ། ལེ་ཀིན་དེ་ཇ་ཌི་ག་ན་དུག་ག་ན་སོང་མིན་ན་ཏེ་བོ་ང་ཡི་ཏུ་མི་དྲག་ཟེར་ནོག་ད་ལེ། པད་ཏེ་ན་ཟེར་རེ་ཁོ་ཅང་ཡི་ཏུ་མི་དྲག་ཟེར་རེ། ཏུ་བག་ཡིན་ན་མ་ན་སྟོ་ཙོག་ཡ་ལེ། སྟོར་བ་ཅིག་དེ་ནེ་དེ་ཧ་ལད་པོ་ཚོར་རེ་ནང་ད་དེ་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏིས་ང་ཟེར་ནོག་དེ་ནེ་ང་ཀ་མན་ཌན་ས་བ་ཞུས་པིན་ཡིན་ན་ལེ། ས་ད་ཡུ་ཁེ་ན་དེམ་པེ་ཨ་སི་ལ་མ་ཀག་སྤོ་སོང་ཟེར་ནག་དེ་ནེ་ང་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་རང་གན་རྒྱང་སལ། ཨི་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་པོ་ང་འདི་ལྡི་ལི་ཡ་ལས་ཞིག་ཁག་ཅན་ཡོད། ཡོ་ཅོ་སེ་ན་ཐོ་རས་ལ་ང་ཡོང་ལོག་སེ་མ་ན་ཟེར་པ། ད་དེ་རིང་ཡོང་ཟེར་མ་ན་ཨ་ཟུག་བཏང་ཟེར་ཀ་མན་ཌན་ནི། ད་དེ་རིང་མ་ན་ང་ཉན་ཅན་འོ་དོ་ང་འདི་ལས་ཞིག་ཡོད་ཇུ་ཤག་ས་ཟེར་ཟེར་པ། ཐོ་རས་ལ་ང་ཅི་པ་སང་སླེབས་པ་ཡོང་ཟེར་པ། དེ་ནེ་ཐོ་རས་ཡོང་ཇུ་ཇུ་མོལ་ལེ་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ཟེར་ནང་དེ་ཙ་ན་དེ་མུ་ཛ་ཕར་ན་གར་ལ་ཅི་ཙོང་ཞིག་ཡང་ཧིན་དུ་མུ་སླིམ་དང་གེག་སོང་སེ། དེ་ནེ་དག་སེ་གོ་རག་པུར་ལ་ཁེ་ན་ང་ཞི་སེག་ཊར་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན། དེ་ཀ་བི་ཊ་ལི་ཡན་གཉིས་གསུམ་ཅིག་འོ་དེ་དང་ག་སོང་སེ་དེ་རུ་ཁྱེར་ཆ་ལ་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཡོད་ཀྱག་སྤུངས་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ན་ལེ། དེ་ནེ་ཀ་མན་ཌན་ས་བིས་ DIG ས་བ་རི་ཀུ་ཨེསྟ་ཅོས་སེ་འོ་དེ་ཀ་ན་བི་ཊ་ལི་ཡན་གཉིས་སེ་མི་ཡོང་སེ་ད་འོ་དེ་ས་དཱ་ཕོ་རེསྟ། ས་དཱ་ཕོ་རེསྟ་པོ་ས་དཱ་ཁེ་ན་ཚོགས་ཤིག་ནོག་ནགས་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ལེ། ཏེའོ་ཁེ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 27 ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་མ་ཆེན་མོ་ལེ། དེ་རེ་ནང་ཁུ་ཨ་མ་ཐིག་ཨན་ཌར་གྲོཐ་ཟེར་ཆ་མེད་ན་ཚེར་མ་ནང་ད་མ་ན་པད་ཨ་ཟུག་གི་ནོག་ཚོགས་པོ་ལེ། ད་དེ་ནང་ཙལ་ལེ་ནོག་ངེ་ན་ལེ། ཙལ་ཅུག་སྐད་འོ་དེ་བི་ཊ་ལི་ཡན་ནི་མི་ཁྱོངས་སེ། ཨ་དེ་ག་ཀ་ན་ཁོ་ཐོབ་སྔ་ཐོག་ག་དེ་བེ་ཧོས་སོང་སེ། ད་དེ་ན་ཁོ་ལ་ཙལ་ཀྱག་ཡ་ཁོང་དེ་མ་ན་ཇང་གལ་ཡིན་ན་ཡ་འདི་ན་ཁོར་ཅི་ཡ་ཡོད་འགྲོ་ཁོ་ཅི་འདི་ཀ་ན་ཇང་གལ་ཡང་ཞུགས་ཀ་ནོག་དེ་ཀ་ན་བིང་ཀ་ནོག་ཁོ་འདི་ཧ་ལད་པོ་མཐོང་སེ། འདི་ན་ཁོར་ཅི་ཡ་ཡོད་འགྲོ་ཟེར་པ་བི་ཊ་ལི་ཡན་ནི་ཁྱོངས་སེ། ད་ཁར་ཅི་འདི་ཟུག་ཡང་མེད་ད་མ་ན་ཁི་ཅི་ཌི་རེ་འདི་ཟུག་རེ་བཙོས་ནི་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཙལ་ཅུག་སོག་ཀ་མན་ཌར་ནི་ལེ། ཡུལ་མི་ཚང་མ་SSB ཏུ་བག་སྟོར་སོག་ལོ་ཟེར་ནི་ལྟད་མོ་ལྟ་ལ་ཇང་གལ་ལི་ཐ་མ་ཞུགས་སེ་ཞིང་སང་དེ་ས་ཡི་ཀ་འདུག་སྐྱག་ངེ་ན། མ་ཐོབ་སོག་ལེ་དེ་ཞག་ག་ལེ། ཐོ་རས་ཟུག་པོ་ལ་ང་བིང་བིང་པ་མ་གར་ང་དེ་ས་ཊྲེ་ནིང་ན་སོང་སོང་ངེ་ན་ལེ་སི་དཱརཐ་ན་གར་ལ། སོང་པ་དེ་ནི་བེ་ནི་གོ་རེ་ཕི་ཏོག་ཞིག་མི་ནི་སྟིག་མ་ཞག་པོ་ལང་མ་ལེ་དེ་ཞག་ཡང་དེ་བི་ཊ་ལི་ཡན་ནི་སེ་འོ་དེ་གོ་རག་པུར་ན་ཁྱོངས་སེ་ཡང་ཉི་མ་ཉི་མ་ཙལ་ཅུག་སོང་ངེ་ན་ལེ། དེའང་མ་ཐོབ་སོག་ལེ། མ་ཐོབ་པ་ད་ང་སླེབས་ངེ་ན་ལེ། སླེབས་སེ་ན་ཀ་པ་ན་ན་ཐུག་པ་ཁོ་མ་ན་སྡིག་པ་རིག་མ་ཚེར་ཀ་འདུག་ཤི་ཡ་ཟེར་ན། དེ་ན་དེ་ནི་ཁོང་རི་ཊ་ཡར་སྐྱོད་ཅན་མིན་ཡ་ལེ། ད་རྒྱ་གར་པ་འོ་དོ་རང་མོལ་ཅན། ཡར་རྡོ་རྗེ་ད་མ་ལྟས་ངན་སོང་ཡོ། ཡ་ད་ངས་པེན་ཤིན་ད་མ་ན་བན་སོང་མ་ན། मेरा पेंशन तो मुझे नहीं मिलेगा, पता नहीं क्या होगा इसमें, क्या क्या इंक्वायरीज होगा, क्या होगा। ད་མ་ཀག་སྤོ་སོང་ཟེར་མ་ཚེར་ཀ་འདུག་མ་ན་སྡིག་པ་རིག་མེ་མེ་ཡ་ལེ་མ་ན། དེ་རིང་ང་ཟེར་སྤིན་ངེ་ན་ད་ངེ་ན་དེ་ཟུག་ཚེར་ཀ་མ་ཅོ་ཐོབ་བུ་ཁོ་གར་ཆོ་མ་ཐོབ་བུ་བསམ་ང་ཏང་མ་ང་ཏང་སོན་འགྲུལ་ཆུན་ཟེར་པ། तुम अभी निकल जाओ यार यहाँ से। མ་ང་འདུག་མ་ཅུག་ངེ་ན་ཅེག་ཐུང་སེ་ནང་ ཡ་ན་ང་འོ་དེ་དོ་ལ་ཀུ་ཊི་ཡ་སོང་མིན་ཀམ་པ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ལ་སོང་པ་འདུག་ལེ་ད་ནི་ཡ་པག་ཏུ་ངེ་ན་ལེ་འགྲུལ་ཉན་མིན་འདུག་རྐང་པ་གཉིས་ཀ་མ་ན་པོང་པོང་ལ་རེས་ང་ཟེར་ཁན་ཙོགས་མ་ན་ལྟར་ལ་ཁ་ཆད་མི་འདུག་སུར་མོ་མེ་ནི་ཡིན་ན་བཟོ་ཁྲིག་འདུག་ཡ་ད་ལེ་ཧོ་ཤི་ཡོང་སེ་ཅི་ཚང་མ་ཁྲིག་ཐག་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ད་བཀྲ་སེ་མི་ནི་གདོང་ཚང་མ་བཀྲ་སེ་འགྲུལ་ཉན་འདུག་མི་འདུག་མ་ན་སྐྱོད་པ་སང་ན་ ཨེ་ནི་ང་ཁོ་ད་ལྟད་མོ་ཅོ་སེ་དྲིས་ཞང་དེ་ཡ་ཚོགས་ངེ་ན་དང་པོ་ད་ཡོང་མ་ཡིན་འདུག་ཁྲུད་མ་ལེ། ང་ག་ཟུག་ཡར་གདོང་སྟན་ཅན་ས་བ་མ་ན་ང་དེ་ཡ་ང་པྲོ་མིས་ཅོས་སེ་ང་མ་ཁྲེལ་བ་སོང་མ་ན་ང་ཆ་མེད་དེ་འདུག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། དེ་ནི་བན་ཅ་ར་རྒྱ་བཏགས་སེ་ཁུ་རེ་ཁྱོངས་མ་ན་རིལ་མ་ཐབ་ལ་ཁུར་ཅིག་མེ་ན་ཡོད་མེད་པིན་དེ་ཙ་ན་འདུག་ས་ངེ་ན་ལེ། ཨོ་ཕི་སར་དེ་ཟུག་རེ་ཨིན་སི་པེག་ཤན་ལ་ཡོང་ན་འདུག་ས་མེད་ཀྱ་ཁུར་ཅིག་བཏང་སེ་ཁུར་ཅིག་ན་ཅར་པེག་ནི་བར་ཅ་ནི་ཅར་པེག་བཏང་སེ་དེ་ཀ་ང་འདུག་ས་ཡོད་ཐེ་རེ་མེ་རེ་ཡོངས། རིལ་མ་ཐབ་ལ་ཁྱོངས། ཡེ་ནེ་ཁྱོ་ཆ་ཚང་མ་བིངས་སེ་སོང་ད་ང་ཅ་གཉིས་ཀ་སྤེ་ར་བཏང་། ཡེ་ནེ་ཁོ་སེ་ཀ་འདུག་སེ་ང་ཅར་པེ་ཀ་འདུག་སེ་ཡེ་ནེ་ང་ལྡེ་མོ་ཅོ་དྲིས་ད། ད་ཁྱེ་རང་ཆོ་མེད་བ་ཨིན་ནང་མི་སྟོ་ང་ཡོད་ཁན་ལ་ཁྱེ་རང་མ་འཇིགས་ན་འགྲིག་མ་ན། ང་ཏང་མི་སྟོ། ད་ང་ཏང་ཕི་ཡ་ཁྱེ་རང་ཁག་ཅན་པོ་འདུག་ནོག་ཁྱེ་རང་འདི་ཏུ་བག་པོ་ཐོབ་དགོས་ས་ནོག་མ་ན། ཏུ་བག་པོ་ཀ་མ་ཐོབ་ན་ཁྱེ་རི་ཀ་མ་ཨིལ་ཛམ་མང་པོ་ཡོང་ཆ་ནོག་ད་དང་པོ་ད་ཨིལ་ཛམ་ཨི་ཡོང་ཆ་ནོག་ཀི་ཁྱེ་རང་ཁྱེ་ན་འདི་ཏུ་བག་པོ་ཁུ་རེ་ཁྱེ་རེ་ནེ་པཱལ་ལ་ཁྱེ་རེ་མ་འོ་བ་དི་ཡ་བཙོང་སེ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་ཨིལ་ཛམ་ཡོང་ཆ་ནོག་ཨིན་ན་ཟོ་ཁྱེ་རང་ཏུ་བག་པོ་ཁུ་རེ་ཤོར་ཁན་ན་དེ་ཚང་མ་ལ་ ཁྱེ་རང་ཟི་ཡ་ད་ཟི་ཡ་ད་ས་ཟ་ཕོག་ད་ཌིས་མིས་ཤིག་ཅོག་ཁྱེ་རང་། ལེ་ཀིན་འདི་ཏུ་བག་པོ་ཁྱེ་རང་སྟོར་ཆ་སྤི་ཀ་མ་འོ་བ་དི་ཡ་བཙོང་ཁན་ནི་ཁྱེ་རི་ཀ་ཨིལ་ཛམ་ཡོང་ཆ་ནོག་དེ་ནི་ཁྱེ་རང་ཌིས་མིས་སོང་ས་སྟིང་ན་ལོ་ཙམ་ཇེལ་ལ་འདུག་གོ་ཤད། དེ་ཕི་ཡ་ཁྱེ་རང་ང་ཉིས་ཀའི་ཕི་ཡ་ཁྱེད་ན་ཨི་ཏུ་བག་པོ་ཐོབ་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། ད་ཁྱེ་རང་ངར་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཤོད། ཨི་ཏུ་བག་པོ་གར་བཏང་སྤིན་ཟེར་པ་ངེ་ན་ལེ། सर, मैं आपसे झूठ बोलूंगा। ང་མར་རྫུན་བཏང་སེ་མེན། ང་མར་ཏུ་བག་པོ་གར་བོར་ག་དེ་ག་ར་ཇག་གེ་ཀ་བོར་ཨིན་ཟེར་ཁན་བོ་ཚོགས་སི་ན་ཨིན་ལོ་ཡ་ལེ། ཚོགས་སི་ན་ཁོ་ཞུགས་སེ་སོང་མེ་ལོ་ཏུ་བག་པོ་ཁུ་རེ། དེ་འོ་ཞིག་ཡ་ཛག་སེག་ཁྲིལ་སེག་དུག་པ་དེ་ཀ་ཁྲིལ་བི་ཀ་ཅི་སོང་། དེ་བོ་ཌི་ཨོ་པེ་ནིང་ལི་ཝར་ཟེར་ཉོང་ཆན་པ་དེ་འོ་ཁེ་ནང་ནན་ཆ་ཞིག་སོང་ང་ཅི་སོང་། ཏུ་བག་པོ་ཁེ་ནང་སྦས་ལོ་ངེ་ན་སྦས་པ་ཞིག་ཤ་ཌང་ཀར་ཁེ་ཡེ་སླའིཌ་ཨོར་བྲིཇ་བློག་རྡོ་ལུང་ནི་ཀལ་གི་ཡ། དེ་ནེ་ང་བསམ་ད་ཁོ་སོ་ཁོ་བེར་ཀ་གུར་དུ་ཁུ་རེ་ཁེ་རེ་ཅི་བེ་བསམ་སེ། དེ་ནེ་ང་ཁེ་ནང་ཏུ་བག་པོ་ཁེ་ནང་ཟུ་ཇ་ཌི་གི་ཡོག་ཅི་ཡ་ང་ཟུ་བ་སྦས་པིན། དེ་ཏིང་ན་ང་ཁེ་ནང་པད་མགོ་འཁོར། མགོ་འཁོར་བ་ང་དེ་ན་མུན་ལ་འགྲུལ་ལིན་ཡོངས་པ། དེ་ནེ་ཁོ་ཕི་ལོག་ཅེ་བི་ཡང་ཉན་ཀྱག་ངེ་ན་ཚོགས་པིན་ན། དེ་ཀ་ན་ཅི་སོང་ང་མ་ན་པད་ང་དེ་ན་ང་ཨི་ཏུ་མི་འདག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་ན་བན་ཅིག་འགྲུལ་ལེ་སོང་སེ་ན་བིང་འོ་དོ་ང་བེ་ཧོས་སོང་མེ་ན་ཅི་དེ་ན་ཨི་ཏུ་མི་འདག་ཟེར་དུག། ང་པད་ཏ་ནོག་ངེ་ན་རྫུན་མ་ན་ཏ་མ་ནོག་ད་ཨི་མིས་ལེ། ཊྲའི་བལ་ལི་ནོག་པ་ལེ། ཟེར་པ་སང་ན་དེ་ནེ་མ་ཀགས་པོ་སོང་བསམ་ད། འོ་ན་ཁོ་ཅང་ཨི་ཏུ་དུག་མི་དུག་གར་སོང་གར་མ་སོང་། དེ་ 27 ཀི་ལོ་མི་ཊར་བི་ན་ག་ཙེག་ན་ཇང་གལ་ནི་ཡ་ཞུགས་ག་ན་བིང་། ཁོ་རང་པོ་དེ་ཀ་ན་མ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 5-6 ཅིག་ཐག་རིང་ན་ཐོབ་སེ་ནོག། དེ་པོས་པོ་ན་ཁེ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ལག་བག་གཅིག་ 12 ཤིག་ཚོ་གཅིག་རང་ཏ་མེད་འགྲོ། 7-8 ཅིག་ཐག་རིང་ལ་ཇང་གལ་བོ་དེ་ནོག་ཡ་ན་ལེ། ཇང་གལ་བི་ནང་ཐ་མ་ཞུགས་སེ་ཁོ་འགྲུལ་ལེ་སོང་སེ་ག་ཀ་ཐོབ་དེ་ཧེ་སབ་ཅོ་ནང་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཅིག་ 7 ཙེག་ཀམ་པ་ནི་ཧེཌ་ཀོ་ཊར་ན་ཡོད་ཐིག་དུག་ཨ་ལེ། དེ་སེ་ཡ་ཟུག་ཡིན་ན་ག་ཟུག་ཚར་རེ་ 27 ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཇང་གལ་ཡིན་ན་མིག་ཅིག་ཅིག་ཞུགས་སེ་སོང་སེ་ཙ་བི་ཁོ་རེ་ཏུ་བག་པོ་སྐྱེ་ན་བིང་ཡོང་སེ་ཐ་མ་ན་སོང་ཀྱག་ཁོ་འགྲུལ་ལེ་ཡིན་ན། ཡོད་པ་འོ་རོ་ཙོགས་སི་མ་ན་ཟུག་ཀགས་པོ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། ཡོད་པ་ས་ན་ཅང་ཏ་ཁོ་ཨ་ཟུག་མེད་པ་ས་ན་དེ་ནེ་ངའ་ཅང་ཁོ་རང་ཏ་ཅ་ར་མ་ན་མ་ལུས། ཏ་མ་ལུས་པ་ཅི་ཅོ་ཅ་ནོག་སམ་པ། དེ་ནེ་ངའི་སྲུང་མ་སྟན་སྲུང་ཨ་ཕྱི་ཆོས་ཀྱི་སྒྲོལ་མ་ཅོལ་ཆས་མེ་ནེ་ཡང་ཅང་ཅ་ར་མ་ན་ལུས་མ་ལུས་ངེ་ན་ཅང་གུན་ཇའི་དུག་མི་དུག་ལེ་ཡ། ཡོད་པ་ས་ན་དེ་ནེ་ངས་ཏ་འདི་མི་ཁྱེར། ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་སོང་ཞིག་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ང་ཁོ་ཐོ་ར་ད་རུ་ཀ་བན་དུ་བ་སི་ཀ་རོ་ཡེ་ཀ་རོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་སེར་ཁེམ་དེ་གྲུ་ཟ་ན་ང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཟངས་དྲུག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཐང་ང་ཧ་ཏུ་ཡུན་ཁུ་རེ་གྲུ་ལ་ནོག་པ་ཉམ་པོ་ད་རུ་ཡི་བན་དུ་བ་སི་ཤོད་ང་ཟེར་ནང་དེ་ནེ་ང་སེར་ཁེམ་ཅིག་ ཨ་ཕྱི་ཆོས་ཀྱི་སྒྲོལ་མ་སྒོམ་སེ་ནང་ཕི་ཏོ་ཁེམ་ཕུལ་པིན་ཡིན་ན་ལེ། སེར་ཁེམ་ཕུལ་ཨ་ཕྱི། དེ་ནེ་ཅོལ་པིན་ཡ་ལེ། ཏ་ཨ་ཕྱི་ཁེན་ཏ་མ་ན་ཅ་ར་མི་དུག་འདི་ནང་མ་ན། ཏ་ངེ་རང་ཅི་ཛད་ནང་ཨི་ཏུ་བག་པོ་ག་ཟུག་བ་ཙལ་གོ་ཤན་ལམ་སྟོན་ཅིག་སལ། ངེ་རི་གྲོགས་ན་ཁྲིན་ལ་ཛད་དེ་མེ་ན་མ་ན་མ་ཀགས་པོ་དུག་ཏ། ཨ་ཕྱི་ཁེན་ཟེར་རེ་པད་ཅོ་ལེ་ནང་། དེ་ནེ་སེར་ཁེམ་བོ་ཨ་ཟུག་ཅོ་སེ་ན་ང་ལ་ང་ལེ་རག་ངེ་ན་ཏ་པད་ཏྲེན་ཡིན་ན་གྲུལ་ཡིན་ཏེ་དུག་ལུག་ལོང་ཡོང་མ་ཡོངས་པ། ཙ་བི་ཉིས་ཅིག་ཧྲིབ་ཅིག་ཡོང་སོག་ཡ་ལེ། མེ་ན་མི་ནེ་ཅོ་ཨང་ཡོང་ས་ཨ་ཏ་ཀན་ཊེག་ཙོག་ཞིག་དེ་ན་ཅར་པེ་ཀ་ཉིད་ཡོང་སོག་ཉིད་པོ་ཅབ་ཚ་ལེ། ནང་ཏ་ཡང་སམ་པ་ཏང་སུ་ཡིན་ན་ལེ། ཏང་སུ་པ་སང་ན་ང་ཡིན་ན་ལེ་ཨའི་ཌི་ཡ་གི་ཡོངས་ཡིན་ན་ལེ། ཅི་ཡོང་ཞུ་ན་ཨི་མི་ལ་བདེན་པས་ཁོ་ར་རོ་སེ་ཡོད་དེ་ཤོར་རེ་བེ་ཧོ་སྟོང་སེ་ཨི་ཏུ་མ་ཡོང་ང་ནོག། ཏུ་བག་པོ་ཁོ་རེ་ག་ན་སོང་པིན་ག་ན་མ་སོང་པིན་གར་ཏུ་བག་པོ་སྦས་པིན་གར་ཕངས་པིན། ཁོ་ཨི་ཏུ་མ་ན་མེད་ད་ནོག། བདེན་པས་ཁོ་ཅང་སྐྱོན་ཅོ་སེ་རྫུན་བཏང་སེ་མེད་ནོག། ཏ་ཨི་མི་ལ་ཨི་ཏུ་སྐུལ་ཆ་སེ་ཕི་ཡ་ཅི་ཅོ་རྒོས་ང་ཏ། སམ་པ་ཅིག་ང་སམ་ཡིན་ན་ལེ། ག་ཟུག་བ་ཁོ་དེ་ཡག་ཤོར། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁོ་བ་ཙ་པིག་ཨ་ཀ་ཀོ་ཊར་ག་རི་ཌིའུ་ཊི་བཏང་བཅུག། དེ་ཏི་ན་ཁེན་ནང་ཁྲིག་དེ་ན་ག་རི་ཅུའི་ཀ་ཁེན་ནང་ཌིའུ་ཊི་ན་ཕོབ། དེ་ན་བ་རན་དེ་ཀ་ག་ཀ་ཁོའི་ཅར་པ་ཡོད་པིན་དེ་ནེ་ཀ་ཁོ་དུག་བཅུག། ཐོག་མ་ན་བོག་སང་བོར། དེ་ནེ་ཁོ་བ་ཁེན་ནང་ཁོའི་ཨ་ཟུག་པིན་ན་བོག་སེ་ན་ཁེན་ནང་དེ་ན་ཧབ་ཁུ་ཁུ་རི་རམ་བོ་ཁེན་ནང་ བོར། དེ་ནེ་ཁོ་ཨ་ཀ་ན་ཅབ་ཡོང་སེ་ནང་། དེ་ནེ་ཁོ་ཁེན་ན་ཁེན་ན་རྒམ་བོ་ཕེས། ཨལ་བམ་མ་ལྟོས་ཟེར། ཨལ་བམ་བོ་ལ་ལྟ་བཅུག་སེ་ནང་ཏ་ཁྱེ་རི་ཁང་པ་ཆ་མེད་ད་ཆེ་ན་ཁེན་ན་ཁང་པ་ཨི་ཏུ་ཡང་མིན་ད་ལྟོས་སང་ཁྱེ་རི་དུ་ན་མ་ཁྱེ་རི་ཕྲུ་གུ་ཟེར་ཨི་མོ་ཤ་ན་ལི་ཁེན་ན་ཁོ་ཨེ་རོ་ཤོ་སེ་ནང་། དེ་ནེ་ཏོང་ཏ་ཁེན་ན་འདི་ད་རུ་ཐུང་ཟེར་ནང་། དེ་ན་ཐུང་བཅུག་ན། ཁོ་ཐུང་ཆ་མེད་ནོག་དབང་བཏང་སྟེ་ཐུང་བཅུག་ན། དེ་ནེ་ཁོ་ད་རེ་སེ་སྔ་ནེ་ཧ་ལད་པི་ཡང་སླེབས་ཆ་ནོག། དེ་ནེ་ག་ཟུག་བ་དེ་ཡག་ཤོར་བིན་དེ་ན་ལམ་བོ་བཞུགས་སེ་དག་ས་ཤོར་ཟེར་ན་ཅི་པ་ད་ཤོར་བ་དེ་ན་ལམ་བོ་བཞུགས་སེ་སམ་ཁན་ཅིག་གེལ་དད་པེ་ན་ཁོར་ཡ་ལེ། མ་ལབ་དེ་ཙ་ནི་སིན་བོ་ཁེ་ན་རི་ཀྲེཊ་ཅོ་ཅེས་ག་ཟུག་སོང་ཟེར་ཁན་བོ། ཏོ་ཅོ་ཟེར་ན་འདི་རྐུན་མ་རེས་ན་ང་ཏང་ཟེར་མི་འདུག་ཨ་ལེ། ད་རུ་པི་ནེ་ཀེ་བཱད་བི་ཀ་ཡི་ད་ཕ་དི་མག་ཀ་བ་ཏི་ཇལ་ཇཱ་ཏ་ཧེ་ཟེར་རེ། དེ་ཟུག་ཞིག་མི་ཆ་ཧེ་སམ་སེ་ཏོ་གེ་སེམས་ལ་འཁོར་ཉེ་ན་ལེ། སྐོར་པ་ཅི་ང་ཨིན་སི་པེག་ཊར་ཡ་ཏི་ཡ་ཨེག་དམ་ཧུ་ཀུམ་ཏང་སེ་ཉེ་ན་ལེ། ཀ་ཟུག་ཁེ་ན་དེ་ཡ་ཧ་ལ་སོང་ཏེ་ན་ཆོས་ཨི་མི་ཡ་ཧ་ཐི་ཡར་ཉན་ཅ་མེ་ལོག། དག་ས་སན་ཏྲི་ཁེ་ན་8་བ་ཇེ་ཀ་ཇོ་ཅ་ཌེ་ག། उसके साथ ये चाहे कुर्सी पे बैठे, जैसे भी बैठे, संतरी के साथ बैठे रहेगा। 10 बजे ठीक छाची खो संतरी नंग याम उतरा चोसे। अजो इका वरांडे का खो खुरी चारपे का छाचुक देने इजुक, इजुक चोस जस पा। ཏ་ཌིག་ཅོས་ཟེར་པ་ཅི་ཋིག་སར་ལོ། ཏ་ཁོ་ཨང་ཅི་ཟེར་རེ་འདི་མི་སམ་ཐིག་སོང་ཡ་ཏི་སམ་སེ་ན། སྐུད་པ་ཏ་མ་དུས་མང་པོ་སུ་གེ་ཅོག་དི་ལན། དེ་ནེ་ང་ཏ་དི་རིང་འདི་ནེ་ཀ་བོར་ཏེན། དེ་ནེ་ཏེ་རྟིང་ན་ཁེ་ན་ས་ནི་ག་ལི་རྒྱ་དེ་ཀ་དག་ས་ང་དིང་ཁ་ནི་ཆར་ཇི་ཀ་དུག་རས་པོ་ཅི་བྱུང་། ཏེ་བོ་ཁེ་ནང་དེ་ནེ་ངེ་ཛ་ན་ང་རྟིང་མ་ཁག་ལྔ་པེ་ན་ཞུ་ཡིན། དི་རིང་མང་པོ་སོང་སོག་འདི་ནེ་ཀ་བོར་ཏེན། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།